Kipa me ti jeng ute. Pathen in phat pha na va sel eipiuva, program gon ho dungjuia eima pui jeh uvin masa pen tan Pa Pathen thangvah in na hin lang. Kei hung ding masa pen in ka tin, ipi jong sei dong hi tin ka het de pon. Jong le tuni nikho hi leiset chunga dinga, i tahsa dinga hi i dei lou pen tah chu i chan ahi ka tin, tuni nikho hin, Phailei chong hi i na dalha na chung chang ma hin he bu hem hem gen thei um le jing in, jong le, u le nau, pasal pasal a hung pai pu lo jouse, chule haosa upa, hinlang, Biblia hung ho jouse welcome na in, hung ho jouse jong khat khat ta jong chibai kibol jou lou ahin. Keiho khu hi mong mong in jong akilhasam in, hijongle kigel thei lou tin. Ahi ti le Maldives ho, bai, kipa le sa lam, ka khut jit lam ka ga tung na sa ne. Hichu hintin chubana ahi kiti jongle, akham kham in insung mi, Phailei chong ei dalhah nau hi a last day ding hi tan din, ankong sokhom na ding ahung kigong in, nilhah lang program hung kichai lang ting le ama min a hi ankong, i sokhom uva, hijongle, tui tai le uva, lung oi sela i kan thei na ding uvin hung te ti hi insung mite ka ngaichat pen, ka dei pen, ya kan sei hi. Hichun, adang tampi jong sei chu ka te, i sei na, va sei le, sei va lam le, ka thei ni ka ngaidam te, ka chu ta. Tuin phat aban na che pai kit jing u hitin, tua hi houbung langa hung hi tin, houbung langa hi masa pen in local ho hin, hin la in tin, local hon phat hin la sunga hi department dang hon i bol thei uva jong le kibol thei u hin tin, i mo i din nu mo a jong le i mo thu hung tan ke tin, houbung ke phat kan ke. Houbung na chomcha hi nge. Pathen lungsetna chang uvin, vannoi leiset boina chom chom jong le, tuni nikho hin hiche lai in mun a hin, lunghem pudouna um jong le, nikho hoi nikho pha Pathen in eipe uvin damsel a, boina um le hel a, hiche kin gon te ho, hun thei jeh uvin Pathen chu thangvahna i ga pe masa pen in ahi. Tuni nikho hin, tuni ei dalha nu hi khenkhat dingin nu hin, khenkhat dingin ipi hin tin, khenkhat dingin i sopi hin tin. Hitia chu i kingaidan cheh u hi kisei, kisukhom hen lang le, bon chu kei a hi, a lhangai soh kei ahi uvin. Ahinla eiho lhangai a hi imacha Pathen thilgon chu i suhpel thei u khatcha aum pon. Hijeh a chu tuni nikho a hi houbung local in jong insung mite lunghem pudouna hi, local in jong hiche pon a hi, athi, thina in, hiche pon hi in khu in ka tiu in, hichu local ho phat ka chaina hung tan te. Adang a kinga le ahung hi in, keiho hi le youth department a kona ka hi ve, Khaopiang youth department a kona hi in. Tuni a hin ka gel a ka ngaito a le, alangkhat a sei ding a chun keima a ding a jong ka u nu ahi in, alangkhat a sei kit ding a jong ka nunga te hi thotho uvin. Ahinla tuni kho a hi khanglai nina hung ding ka hi jeh in, sei thei lou le houlim thei lou kijong le phat chomkhat hung houlim in ka ting. Tuni a hin thina chungchang, ahilouleh mitsim khojin chang lunglhemna, puldouna kana chungchang hijongle, tuni nikho a hin, ahung khom mipi ho jouse in Khaopi Jangkho sung le veng sunga, chuteng le lunglhemna, puldouna kana ho nei hung kithopi uva, nei hung panlhu uva, ka puldouna ho nei hung doulhu uva, ka lhilon na ho nei hung lhilonpi jeh uvin khanglaite thalheng in kipa thu kahin phong in, chuteng le tuni nikho hin, hilai insunga khanglai ka chankhompi naote ho ahin, chuteng le insung minu mipa te ho, keima ho khanglai ho, khanglai te in jong ka ngailut nau le, insung mite lhiluna, na lhi u ka thih peh uve ti vetsahna, ahilou le na pohnat nau, na puldou na ho, ka puldou lhu uvin, na pohnat na ho, ka poh lhu uve ti vetsahna khanglai te keiho in jong, pon khat ka hin ko uvin, chu keima ho phat chom chom tante. Tuni nikho, nisim Pathen nikho ni jong le, phat pha eipeh Pathen a jal khat thang va thang hin. Tuni ahin ka buai ni, chang buai ni, ka ngailu mama jeng uvin nute ho in. Ahivang ka it vang uvin, i ka lo thei lou ahi ta in. Kha jong man sot dang ka ting. Ngailu mama jong jong. Ka hinsah thei lou, ka damsah thei lou, ahi ve jing. Ka ngailu nu vetsahna in, apha na in nute ho in pon khat hin ko, ka ting si si ho khat ti kai ni, kan ti. Tin, tuin phat aban na che kit u hitin. Tua hi khosung authority ho le youth club ho phat MPA. Masapen in, phat mantam tah eipeuva Pakai Pathen thangvahna kan pe masa in, Pathen lungset le chang uvin. Tulai, gal le tulai hihen lang, chule mantam tah boina chom chom ni jong le, lhadoh dinga thase nung pen tah. Khangthah te dinga i nu ahin, chule khangthah te dinga i chanu, i tunu, i naonu ahin. Ama lhadohna kin thupitah ho mang thei dinga Pathen in damna phat pha pe jeh in Pathen thangvahna kan pe na hi. Tuni hin, Chairman pa um jong le, non hung pan de ti jeh chun, kei kahung din ahin. Seima bang uvin, tunin toh le tham khoh le jong le, Khojit Khovei a haosa upa, nu le pa te ho, chule Muka gol ho, kipa um tah a, hiche i chanu, i tunu, tute, Nu Lhainei chun, lhadohna dinga na phat mantam tah u, toh ding tham ding ho nan dalha uva, hichan geiya nung lhah jeh uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu, amasa in sei jong le, ka thaleng in, chun, tin jong na sung se le kipa thu kan sei in, ati sen in, jan lhan jong, nunga go lang phabep pi khat in dal lut uvin, kipa um ka sa mama jeng uvin. Chule, keiho hi masang pehpeh a, hapta jan lang khat an tou kai ta uvin. Hijeh chun, iti ham, thusei nasa jong hi, i lung hi angol lah lah thim jeng tan, jan lhah ma ga kitou sot thim le. Hijeh chun, houlim le jong hi thim lou hin, jong le. Sei dinga kilom tah tah um jong um maithei, seidoh lou um ding ahin. Hijong le, ahung khom ho jousen tuni nikho hi nei na hethem diu va, Pakai mina khangtou kit ahi in, ahi hen lang. Chule tunin, tukum lang se hi, ka ngaito jing ahile. Keiho khosung hi i ka tiu ham, Khojit Khovei hon jong. I phat lam le um jing tan. Tukum sung sese hi ka vangse le jing uvin, hijeh chun Pathen in jong tuma bana hin phatthei boh jing hen lang, hijeh chun hitabang ho hi ahi thei chan i um da le, ti chu i Pathen i ngaitao nau hi hen lang. Chule tuni nikho in sei ding tamtah um jong le, ka sei nom ho jouse hin dalha tang ka tin, hijeh chun, go jong hung ju maithei ding ahin, phat kino lai jeh in, hichan chun ka sei na hin nga tang ka tin, tunin, keiho song jong, Nu Lhainei jong, tha na in, pon khat hin kong ving ka tin, hichu keiho phat chai nei tan tin, keiho phat kan bol chai teng le sut kolom ho, amahon jong houlimna an man lou diu hin tin, amahon jong thilpeh anei nom uva le hiche, tua thilpeh na hin, tu kolom hon hin, tu pai pai ta le hon. Hante, kan kop tha su, i ngai tai tu hin, son pon hin, tu ding ka tin, tu su ki ho phat chai na, hin tante le. Tu kolom hon jong na pe nom uva le, hung pe pai pai tu, hante. Haosa le Youth Club ho kichai teng le high school ho chu an mi kiginpi tivin kahin hetsah e. Government High School le to. Kan ma mu. Dangka. Sipai sa hung lai, hante. Dangka 1000. Ale, chomcha khat na ka apartment. Chan chu tan tin ka sei ma bangin, sei jo dinga kilom tah tah, thil tam tam jong le, ngai thim ni tin, chan chu. Ka sa ka na kong houlim tan te hu te. Pathen in damna peuvin, lai khosung, ahilouva le, lai insunga mitsi nikho jin um jongle, adam chengse, hilai insunga mitsi nikho jin, tun te insung te ho, gadil thei le, galunghempi thei dinga, Pathen in damna hin pe jeh uvin, amasapen in Pathen thangvahna gapeuvin. Kei hi neokhat introduction kibol leng, hiche lai insung hi kei dinga jong kapute mong mong ahin, kei gel a jong kapute mong mong ahin. Hijeh hin ken jong, khankho dol a chun, tute hi najal in, kahin pohnatpi in, kahin lhasetpi e ti pa hi kaga phongdoh ahin tin. Tunia khankho dol a pute hi dol ahin, kahenpu kapai um hen lang, lam hi jo hen lang kung jo di hile, ama hin houlimna ho jong hi hin nei thei le chu dei um hijongle, kei hi ama khel la hung kihi ti pa jong chu kaga sei hin tin, kamin hile, pute ho jong hin, kamin jong het suh lou mai thei hin. Kei jong kapute ho hi, kihet chu kihet vangin koi jo koi chu koi ham ti jong kaha het be pon. Jongle kamin hile Thongminlen hi ti pa chu kaga sei hin tin. Hung ding lona pen ahile high school teacher ho, lole, LIR kho sunga Jalhoi thim ahin chate ho. Hilai keiho high school government school a jong hung kai hi jeh uvin. Keiho high school hon jong, kana chepi ngai dungjuiya chu, insung mi idalhah ho, lunghempi na hi thilpha ti dan kan vetna hi kanei jiuvin, hiche kahin bol hin tin. Lai high school teachers, teaching staff ho ahin, Singtang le Jalhoi thim, aloi agol ho jong, kahin lhasetpi uvin, ti pa chu kaga phongdoh in tin, tuni ahin, high school teaching staff ho jong hi kikim thei hen lang, hung thei le chu pha ahin, ahinla, keiho jong tulai hi annual sport kimo le program hi langa jong kanei uva ahile, teacher ho jong hi, atamjo hi kahung thei tapouvin, Singtang le chapang ho jong hi, Jalhoi thim, aloi agol ho jong tamtah hi hung nom u ahin, ahinla, ahung thei hih uvin. Hiche chu program kanei jeh uva hi, hiche lang jong khu dalhah thei lou ahi jeh ahi, hiche lang hi, mun hi kei jong ahin kahin dal hin tin, hijeh a chu Jalhoi thim ahin, insung mite ho jong hi nei het thim uva. High school teaching staff ho le, loi le gol hon jong, kahin pohnatpi uvin, kahin lhasetpi uve ti pa hi, kahin seidoh nom hin tin, hiche ni ka phat achaina ding ahin, ken jong pon khat high school min a kahin khu ding, hi chu keima dinga ka phat chaina hi pai tante. Ken jong phat chomkhat kahin mang nom in. Kei hile, mihet diu ahin. Ijongle, ka mopohna lam ga ti tan kati. Ka mopohna lam chu hile, Hilip Girls Hostel khu ka mopoh ahi jeh in. Naote ho hi. Hilai, tuni kho hi, kipana nikho hijongle, lunghem nikho hen lang, kana nikho jongle, chapang ho hi, ahung nom hi, aum sao sao in hijongle, hung kipui le gamlhat toh, gol le dai hung kai kit hen lang le, ka boi son son diu hi jeh in keima chang ka hung in, naote ho, hostel a, chapang ho, mi ni aum jeh in, khat hile adam lou jeh in kahung suti dan in kan sol uvin. Hijeng jongle, Jalhoi thim hi aum nalai jin. Hijeh chun, hostel ho in jong bolpeh thei ima kanei pouvin U Chong chunga hin, pon khat beh hi kikhu hen lang hile, ti hi ka lunggel ahi jeh in, keima tah jong kahung kalsong in, chuti le ka ga sei nom hi hostel hi 2017 a hi um pan ahi tan, 16 and 17 a um pan ahi tan. Hinla tuni chan gei hin Pathen lungset in hostel a um chapang hitia hi insung mi hi abei hi ka het na hi in, tu hi apatna hi jeh in, sei ding sah jong ka he hi in. Ajeh chu chapang cha kihi in mi lah a, houlim thei lou, lasa thei lou, thusei thei lou ka hi in. Hijeh jong le, i toh mun a hi jeh chu, alou thei lou va, din tei tei ngai, bol tei tei ngai, sei tei tei ngai, hijeh in, ka hung ding in, tuni hin sei ding ka hi in. Kipana nikho ho hi le vang chu neo ka ong. Sei diu hi, neo kha hi um dom ding ka ginchat. Tuni kho hi lunghem, ul dom nikho hi jeh in, sei ding ka hi in, tu hin, keima in jong ka phat chaina ding in, U Chong hi, pon khat nin ka lha ve ti, vetsah nin pon khat nin khu ka ting, te chu keima phat chaina hi pai tan te, ka kipah e. Tuin phat aban na chi kit u hitin, tua hi pute phat hung hi ding ahi in, pute phat ka hin pe e. Tusan, tabang phat lou pi, a kan tam lou pi wa. Phin chi phang wa se ke ni tin. Ka ngaito ni le, Salai mun hi 87, 88, 87, 88 kum a hi kum khat na um kha ka hi. Ahile, tunia hi apatna, chujouva kahung phatna nikho ahin ka ngaito na hile. Chukum a hi Salai Pu Deepak toh, aya kana pan hon ahin. Ami hi jong hi kahet jong chom sao sao thim nalai in. Atam jo hi kahet ta ahin. Tunia hi kipah tah a, gol vah ham themkhat a kium hile, kipah um ding ahin. Ahinla, tuni hin, Salai, i tunu, i nu, i nao u, Haineichong in, in khop khom hoi a ngaito ni le. Langkhat na gel chun, mingin a gel a le chun, ka si jong amen. Ahinla langkhat na gel kit le, tulai gal le tul, kitha kimat. Jesu te hin Salai a, kigal tu thei a, kivil tu thei a, kikapi thei a. Imo hi rang tu kina hile. Ama jong mi vang khat ahi ti jong chu, kiga sei doh nom kit in. Chubanin, tunia hi, kei hi, ka kisei le. Tute, anu dinga hi, anu sopi kahi. Keija dinga hi, Lhaineichong ka tute thum ahitan. Adingdoh dinga lom chu, lamkhat a isei le kahipon. Ka u, ka chunga hi, um nalai, apu hi, adamlou jeh in. Ahitile nang kache tu. Ati chun, kei hi adingdoh dinga lom chu kahipon lamkhat a isei le, tute chu kahi nai. Ahivangin, atulun, alen pen pa ka upa hi hung le. Tunia hi, ama nasei nom jong tamtah um ding ahin. Aneo jo langin, isei got pa toh, upa nasei got pa hi, akibang got tamtah um ding ahi. Chujongle, ngailutna neitah a tunia chu, jan hi a eihung kagon u le, go ju behseh in, naote ho, tute ho, pehpat kahung gon u ahin, Tamboipa ahin, chujongle, ka benu ahin, chate ho, chule, naote ho, pehpat toh. Jan hi a chu kahung gon u le, go chu, ahitile, Lhaineichong kin tunia chaini tah jeh chun ka pao te tia hung kahiuvin. Chuna bana, ka sei nom pi khat chu, tute hina. Tute hina jal chun, tute nu hi, kei so na sei. Lungkai doh na ti hon na, kei vang chu te si ki le ni sa leng ka he ko. Lungkai doh na chu bol lou ko ahi. Ati chun ko pa chu. Acha khat kan choi in. Lungkai doh na chu na. Tina nu Lhaineichong hi, ama kivui mo ding ngam poi ti chu. Kala ko mo. Tin, tamtah, chu kasei nomin. Phat ila dan u khat vele, chomcha, chomcha in sei in, chu kalam thim in. Sa ta, chu la diam chu, thim la dan kating, kasei kathip lou toh. Ichan chun, ahang pi khat kasei tin, ima pa chan chu kan ti. Sei khin le kin a dang ti. Program a chu pute phat akiti. Pute phat na chu kei hung dingdoh masat ding kati le, tuni a, dan hanu tina hi, pute mong mong chu tua hung ding kati chu ahi. Kei kahi le, achate lam lo ding, poloi ding a chu apu kahung hi bep ding ahi. Hia chu, apute phat akiti a chu, pute dihtah pa chu kan dinsah masat ahi. Ipi le masapen in, hitabang phat pha ipi, Pathen thangvahna kaga pe masapen in. Jan hi nikho bang chu, jingkah a pat a hi gotang lou a hi ju ahitan. Keiho jong athu in hetsah uva chun, hung doh ji hi aum thei behseh poi. Atamjo hi thinglhang hihen lang, phaigam hijongle, haosa kivaihomna ahin, 12 masanga thi chu, ani puma ma a koidoh ding. 12 jouva thi chu, jan hi alepsah uva jing le kivuidoh ahi. Ahinla athu kajah ahi, pung 9, pung 10 vel lah chu ahi. Hung doh thei mong mong lou ahi. Thinglhang lang chu itobanga go ju ding ham vang kihepoi. Ahile, 12 lang tah ahin, go hi themkhat hung pha in, phone khat vei hung kit in ahile, ahai lele nalai e, ti chu in hetsah uvin. Hiche phat na chun kidel jongle kilap thei nante tia chu, emergency tah a chu kahin del jeng u ahin. Tunia hi, hiche lai dinmun a hi, kei hi, ading ding jong kahipon. Keijoa kapun in seile, kache e bah bep seh hon in. Ka upa hi, dan le tol jeh jong ahin, chuteng le lampi kikomtona hahsat jeh jong hin tin, Kangpokpi langa hi kaum u ahin, ama hin apetpet na ahin del thei tapon. Jan ho a chu boi hile chu thupeh a jingkah a hi private gari aboi a hijongle passenger a chu hung jao thei ding ahi. Hinla passenger jong chu pung 8, pung 9 a hi alhangpi a hung kipatdoh ahi. Amaho thu kahetsah u chu pung 10 lang ahi phat na chu koimacha chu ahung nom lheh vang uva chu hung theilou u ahi ti jong chu, kaga seidoh nomin. Tunia hin ama hi umle, kei sanga hi sei dinga lom ahilou ahile, sei dinga pha tampi jong aseidoh mai thei hi. Ahoulim thei poi kiti jongle, ahin, eihin phone in, nang sehseh aumdan in naum in, hijeh a chu katoh ding kabol ding jouse nangin nana mopoh ding ahitai atin. Ipi hijongle, network beh um hile, live a jong chu chang khat chang ni beh, kaseidoh nom chu ahin, ahin tin. Ahi tia chu, nagel mong mong ahile, na voice jong nan record na nin thot thei ahi. Hiche chu ken phat kalah teng jongle na-o tah chu mipi masang hihen lang, insung mi masang hijongle, jah thei dinga hi kana lha thei e katin le, hiche jong chu ahin bol nauvin, ahin thot diu network um thei tapon. Ipi ti ham, mitsinna hi toh, lunghem puldou toh, light thi toh, goju toh, network umlou toh, kaboi chang jeng uvin. Tu jingkah a jong chu Pilun toh, Songkot langa hi program tatna gamchela kache hon e katile, amun langa generator in ase kit. Generator kasem phat ule paper hung bei kit. Haosapu in jong chu almirah aban thethang hon a, paper chu kamu hon a, nana chu program chu kahin lah mon ahi. Hichun lunggel ima asuhsah jong aumpon, ipi hi kisei a, ipi hi kisei lou ding ham tin, aum thei pon. Ipi hile, ka u mina hung ding kahi jeh chun, tuni kho hin hitabang dinmun hi akoi jouse chunga chu chung deh hina, lhung deh hina hijongle, tutah a hi, hiche kasopinu chunga lhung ding ahi, ilungmit na jong ana kigel behseh lou, imanga jong ana kimat behseh lou hi. Hijongle Pathen thilgon chu koima ana kipel thei pon, Pathen program hi mai intin. Hijeh chun sah le lhanga sopi u le nao, pi le pu dol, pate dol, ahilou loi le gol angailu a hung kalsong ho jouse, pute hi nadol in nangho chung cheh a imachan lethuh nanei jou hih jongle kipa thu kahin seiyin, kasopinu nangailut nau hi, kalung alhai e ti jong chu kaga phondoh nomin, chuteng le insung teni pha inte. Nagam ten kabol thei sunu ti tu hi in, sei keu sei val sei le ma le Pathen in ngai ni te. Pan na che pai pai u hitin, tua hi insung mite phat hung hi intin. Insung mite phat na hi insung mite a houlim nom chan i hung houlim thei u ahi. Kei phat chomkhat hung ding ta ding ka tin. Ju le ka u te ka pa te jong hung ding nan tin. Din lou ding ka ti le, a hethem lou thil tamtah na um diu hi in. Hiche ho hi neo khat ka ga seidoh nom in. Tu chunga ka u nu chungchang thu hi neo khat ga sei leng. A chapang pen hi jong leng a doctor mun a ga lhai mun pen ka hi jeh in. A condition neo khat ni ka sei lha lou a ahile ka lungthim a hi um um jeng ding in a um in. Hijeh chun kei ka hung din ahi in. Chapang a kihi in, hi jong le. Tu chunga ka u nu chungchang thu hi ka gel in, sei ding dan jong hahsa ka sa in, ka sei lou ding jong ka nom poi. Amasa chung in doctor ana kiche ahin, toh le thamboi jeh in ama mama in, Kaltou in lang, chang ho hin bolcha in lang hung suh kit in tin ka kivailhah hon in. Ka hung doh le a Pathen in thu in pe kit uvin, ka del suh kit in ahile. Bou thei behseh louvin na um ta in ama hi. Hichena hin kei ka lung adong tan, ka pa toh ka che in, ka u toh ka che in. Ka u la mi banga kihoupi thei ahilou jeh in ahahsa ka sa in. Ka pa la ahan ahi tah jeh in muntin a lhai le sah ding hahsa ka sa kit in. Muntin hi ka kou val jeng ahile. Ka u nu hi akimitso kha le ka ti in. Doctor muna ka del lut na chun aman eina vailhah pen chu ipi ham. Neo, nei thisah hih beh in atin. Hiche ka gel a hahsa ka sa in, tuni ka mitlhi alon nom in ka lonsah nom pon ahi. Ka mitlhi alon nge nge le doctor muna ka upa boi ding ka het na hi. Tuni nikho hi. Ka pona pen tuchan a hi ka pona ka mitlhi ka lonsah lou chu hi. Chapang ka hin toh hahsa ka sai. Athi ni a jong chu ka mitlhi alon nom in, ka upa ka ven ka mitlhi ka lonsah nom pon ahi. Ahi ti jou a chun, ken ka sei chu ipi ham. Heu, na thi lou ding hi ka suh hing thotho ding nahi. Ka suh dam, ka jen dam teitei ding nahi ti chu ka vailhah. Ahi ti jouvin, nurse nu ahung kit in, nurse nu koma hin. Ka changseh a lut ding ka ti le ka nom tapon, ka naonu nei jal hin ka kipui kit in. Ka ga lut in ahile nurse nu in eivailhah na chu ipi ham. Na u nu hi, i vang uva phat le hapta khat i dampi diu vem. I vang uva set le, in jong na kilhun jou lou ding eiti pi kit in. Hichea chun kei ka kigel lungdong behseh tan. Ka u te, ka pa te ka phone le le in, ka pranga um ho ahi in. Ka u Thangte ho ka phone le le in. Chua chun amahon in del lut uvin. In del lut phat uva hin. Ka lunggel neo khat hung nom jep in. Hichea chun ka hung kihou khom un le in langa pohdoh ding ti hi. Suggestion kan kigon thei in. Hichea hin ka pa um vang a chun, ka pa ka hahsat thei lou jeh a chun ima jouse hi keima chunga kingam jing dan in aum in. Adang sese le thingthang a um le. Hichea hin nurse nu chu koma chun potna ding lekha kisei ahile, Jamkhopum kom na che lou uva le ken direct in pe thei ponge, anti in ti pi kit in. Hichea chun Jamkhopum koma ka che kit in ahile, Jamkhopum in asei chu ipi ham. Tunia hi anatna helou jong um mai thei diu ahi. Anatna hi ka u te, ka insung mite abon a hetsoh lou mai thei ahi. Ken aning a koi jeh in anatna hi ka dong tan Jamkhopum hi. Doctor, itobang condition mong mong hi jeh a ka sopinu hi dam jou lou dinga nei seipeh ham, tin ka dong in ahile, aman cha asei chu ipi ham. Na u nu hi anatna hi mi koma ka sei nom lou. Nang a ipi nahi ham, eiti in eidong in. Ana nu a dinga hi ajipa ho ka u ahi, ka penpi ahi. Mi banga kihoupi thei hilou jeh a kei kahung hi kati in ahi. Hichea chun Jamkhopum in ipi asei em. Na u nu hi ngailu lheh utin lungset lheh jong leu hen. Imitso jou lou ding uvin um tan. Kei doctor hijong leng ken kahin so thei thil ahi tapoi. Ama hi asul a jong tina a um in, athin a jong tina a um in. Asul ka boipi dinga ahile, athin kichai ding. Tua jong athin hi kichai ahi tan, athin kha ani, ahung kichai ni ni le ahinkhu kichai chet ding ahi, ati. Chusanga chun, in langa podoh in lang, in lum anom tah in na u nu tijen tan eiti, eivailhah ahi. Hichea chun gangchel in sol tan, lekha in pe in. Kahung in, ka u ka ven ka lung adong in, pohdoh ding jong ama hi po ahet tho nalai jin. Pohdoh ding ada mama jing in. Hichea chun ken. Asei sei ka ngai jin. Bu nei nehsah in ati jong le ka nehsah in. Adei dei ka bolpeh in. Ahivangin bu jong ei neh theipeh in. Oi dai doctor muna hi. Ka khut tah a bu ka bah a jong aneh thei. Oi, chang ni ham khat seh seh a nana in ka val lut sah in. Hichea chun ka jol in, nana in kan kijol lheh in, in langa kan podoh in. In ka hung lhun titah kong in jong, midang hol behseh louvin, kei chu eiti hol hol jeng jin. Akoma ka um a, ka ham teng le ama alung among jin. Hichu hoi ka ga gel a ahile ka puna ahi. Tuni nikho hi ka upa ding velou hilang sona chu kei alung chunga ka mitlhi pot ahi ta. Ka upa ka vetna ahile ka mitlhi ka potsah a keima a mu ngei ngei la boiset ding ka he. Sum le pai ijat kinei henlang hijongle, mihem hinkho akihuhdoh theilou tu chunga hin kahe ahi. Tila chun insunga itobang um henlang hijongle kho kasa behseh pon, tu chunga hi abeinun eibeisan ta jongle ka upa khat pu ding kagel tha peh in. Kei kahi a, ka ute dang ahi a le kihoupi thei, ham thei, adeidei kisei thei ahi. Ama hi adei jong sei theilou, mi lah a hung houlim theilou. Asei nom ama hile akhut a asei a ti chu ken kihet tho. Alunggel anatna ama le alungthim a kipoh tho. Hiche hi kagel in, masang lampi ding hi kagel in hahsa kasa in. Ahivangin la en eidikdamsah jou ahi tapon, akibol thei ahi tapon. Hichea doctor pan eithupeh ding jin, Doctor, chuchu ahi a hijongle, in kalhunna ding neingaito kit in, kati ahi doctor pa koma. Katile aman, lou chu kajih hi nalah ding, kapsom nalah ding. Hiche na ansah phat phat le nakap ma hile, navang aphat le hapta 2 chan dam ding ahi, eiti peh kit in. Hichea chun ken jong doctor pa thusei ngaitah in lou chu kanlah in, kahung lhun a pat in lou chu akikap in, tuchan hi eidam peh u ahi. Jan hi a chun, jingkah, kei hi kalel mama jing tan, jan ka imut louna asot ta jeh a chun, jan hi chomcha khat, jingkah hi kaga imutna ahile, kachanu in, Hepa, kanulen aboi e, ahung tin. Chua chun kalupna kon in gangchel in kakitang in kadel phei pai kit tan. Kadel phei ahile, ama hitale, hai jong ana hai thei tapoi. Ahin vang chua kidang kasah ji pham, akapiu ahitai. Chua chun kalut in, apah sam kajuh in, kakouvin ahi ahile, khatvei ei in u pen chua pat chun ahung hai ngen in, chua chun kakipah kit in, lungmong sel in kadalha kit in, kahung vahdoh kit in ahi. Hicheho kangaito ahile, tuni nikho a hitobang thina chung hijongle, khosah kholhang neidel ho hi kaga ngaito ahile, kalungneona le kakisunlelna ho jouse tunin lungletnan kakile lai in ahi, nangho jal in. Tuna hung ho jouse hi, nachung uva kipa thu khat khat nasei ding le kisei jou lou ding ahi, hijongle tuna hung ho jouse nachung uva Pathen in phatthei naboh u henlang, namalam hinkho uva Pathen in napuijing hen ti chachaina kaga sei ahin, ka u te ahin, ka pa te ho jong hung houlim lim nauvinte. Chate ho chu kagel dan ahin, damta leu pasal sagi ahin, abonchau hin aunu sunga hin, boiding cheh leu chu kagel a kanga ahin. Ahinla chate lah dinga, athum channa, ajing channa pa, Mangneo ahin, kipa um kasan. Tun adang hi ahoulim ding talou ahile, ken chomcha khat, chomcha khat ti ma hung aso, hung so mai te ahin, asei nom atam in, hung so kha le ni ngai ti ding mai ten. Amasapen tah in, tu chung te ho insung, lusunna le puldouna le kana katoh nau chunga, khosah kholhang a nungah gollhang hihen lang, haosa khonu khopha hihen lang, nu le pa te teng jongle, eingailou kalsong ho jouse, dalhah pat tu jingkah chan geiya, nabonchauvin chibai le salam bol ijeng jongleng, akoi jouse tu, tusun phat chomcha phat kalah nahin, nachung cheh uva, kangailutna, kakipana, limna, kanlim cheh nauve ti hesan, kaban ding lam kanban ahi. Alim pen kahin. Chule kanaote numei sagi ahin. Pasal chang khat kana hin kei hi. Kanaote hi pa, numei sagi ahin, tuni chan gei amahon adam kim cheh tauvin, kisonnu aum gam tauvin ahi. Kei jong Pathen lungset jal in, Pathen vangbohna cha pasal sagi Pathen eipeh, chanu thum eipeh in, chanu ni in eidalha tan, jinei in, jinei sang tan, tu aneopen nu numei eiumpi nalai ahi. Chule pasal ho hi, pasal sagi lah hin, pasal gup in ji anei in, Pathen vangbohna tute hi 24 kanei tai. Hichu, ka insung thudol a themcha khat kihopin dol, thusim neocha kasei ahi e. Ahin, jinei masa leng, numei itobang kanei kha ding khelou jeh in, anung le kamnao pao theilou, ham theilou hi. Hung jinei hen tan le, ka inneipi mi tobang lou khat nei kha leng, kanaopa, ka inpo, kakoma kon a sita kichon kanung pu tin, aupa sanga ama hin anaopa anei masasa ahi. Hijeh chun chochong Tainei chong ahung chen khat hi. Asot thou ta, akum vang kahe chen thei tapon, sa ni le nga lah hidem gup lai mai in ahung chen ahi. Tuni chan geiya ama hin eina dampi uvin. Chule ama hi ka insunga achen masang thusim chomcha sei kit ing kate. Ka insunga ahung chen masang, Lele in ana ngaichat lai le ana deichat lai le hin, ama hi pao thei lou, ham thei lou, mi toh sa toh bang lou ahi. Hijeh chun ama hin ngailutna gil tah mai kamu ana nei khan, hijeh chun an koten ama pao thei lou, ham thei lou kichenpi a in chenpi sei lou ati. Ahivangin achochong in, hiche Lele ana ngailutna thusim hi an kote koma aseiyin, an kote koma chun hitia aseitan, Haosa Lin hi koima adei ding angai ding ihiuve ahi. Hijeh chun keiman kachenpi louva ahile chanu chapa anei diu ahi atitai. Loupina pa Pathen chang hen. Hichea hin, hichea akichen masang lhona, aloipa Lelen angailut thusim hi kalung ahin, ata jing jengin, asumil thei hihbeh jengin, ati dungjui le hin, sa ni le nga apat hin eina chenpi uvin, ajoiyin anaopa in aseitan, cha numei li anei uvin, pasal ni einei peh uvin, akinepna dungjuiyin Pathen in aguilhung sah in, chapa li le chanu li eihin peh jeh in, hichan geiya eina puipa upa Pathen, kakinepna eina lolhinsah pa upa Pathen eina jeh in, ipa Pathen avel in thangvah um hen. Chule tuni nikho hin kamonu chochong in, insung angailutna le akhohsah dan hi, ichan geiya genthei thoh ding jongle, thi chan geiya pan ding jongle akhohsah louvin, hiti chun hinkho ana mangin. Hijeh chun aman, kachapa pao thei lou, ham thei lou, don lou, dailou na koi tahen lang, tuna hi kachapa hin phung le chang kai ding ahitai. Hijeh hin puten jong, nupaten jong, ham thei hen lang, pao thei jongle, achanu gil tah, lai gil ga, keiho dinga aphalouva, amaho achanu a kona keiho insunga phungpi tung thei dinga, phung le chang kaidoh thei dinga chanu ngailut neitah maiya eihung phalpeh nauva jong, nupate chunga kipa thu nasatah mai kaphong ahi. Ase kitai. Vangam thudol dinga bang chun Pathen lai pan le hu ahitai. Hijeh jong seh hin, ka ngaito na hin, kalunggel hin, mi jong koima eingailu ding tapon tin, kole eiding tapon ham ti kale gel ahi, ahivangin la, eigel sangin Pathen in u le nao eingailu ding sah le langa, haosa khonu pa eikoipeh nalaiyin, chule a katun dinga eina hung thei ding, mi tampi Pathen in eigonpeh jeh in, hichan geiya phatthei eiboh a, eipanpi thu jeh eigonpeh pa, pa Pathen loupina kachansah kit ahi. Chubana chun tuni nikho ahin, vepa jong chu sei tante, insung vepa sei tante. Vepa chu mitao thu themgao, nungpha chu dadi leng. Ahivangin anupaten lunglen tah keiho a dingin eigelpeh uvin. Kalampi diu nabahsel in, tunin akeng akhai uvin. Hiche namonu hi nakivui thei mo nauve, lhanmol a nakikoi thei mo nauve, tin pehdohna akeng, ipu ipa khat kom ding ja, kachung uva na atoh kangaito lou pi kasan. Nupaten chan gei custom, ipu ipan chonna nanei, akeng kikhai eibolpeh u hi, kalha among lheh jengin, kakipah lheh jengin, hijeh chun nupaten hichan gei kalampi ding kot neihonpeh uva, kamonu keima khut tah a kakivuidoh thei ding le, hiche lhamon kajotpi thei dinga neipehdoh jeh uvin, kakipah mama jengin, hijeh chun nupate chunga avelin nasatah mai in kakipana thu kaphong ahi. Nupate jong, mabana Pathen in natute chunga hahsat gentheina kanei niu jongle, neihin suhdel ding uvin lang, kachanu umtalou tilouvin, hijeh chun neihin suhdel ding uvin lang, kagenthei diu jong nangho louva phalou ding kahiuvin, kangol diu jong nangho louva phalou ding kahipouvin, kaveiset kadammo diu jong nangho louva phathei lou ding kahiuve. Hijeh chun nupaten tuna kot lentah neihonpeh bang un jong, mabana jong khan khut thudoh na hin, kot nasa mai neihonpeh uvin lang. Chule, na lung oi lung dang thil tampi kitong kha mai thei hi. Hita jong na tuni hin, ka monu, ka chanu in, thina lhang nu la ei limsan ta le, lungnatna jong, seo jong, om kha jong le, insung thusa hin dola, na angwa ngaidam ka thum ka hin. Hijeh chun lunghimona nei louvin, nei ngaidam tauvin. Bolkhel, tohkhel, ka nei khah jong, nei ngaidam tauvin ti hi tuni kho a nupate anga ka taona ahi. Nu teng le, ngailutna khao gu hi, asanga saojo a, nei lhunpeh kit uva, Pathen vangbohna, tupasal ni na nei louvin, hijeh chun ju in a ku a jum thei ding le, ijakai sei ding tam le jong le, van goi ka da la an nim tal tu ding tal sei ding tampi ka nei hi ni to le la, he kan chun ngang ka ten, mipi te la langa ding a sei khi ka bol khi um jong nei ngaidam uvin lang, nupa pi pu te langa kona bol khi toh khi um jong le, Jesu tah min nei ngaidam uvin lang. Tuni kho a ka seidoh nom, ka phondoh nom, kan te ta hin tin. Keima phat, anga ana tan te. pana chi kit uvin tin tua hi phat chaina lang hung hi ding hi ta in. In muna kona lhahdohna hi in, sta jong le lhan langa kin thimpu ding ahi in, a nini a hi Upa Sun Ginin ahin lah ding ahi in. Lhan langa hung kichai ting le mipi ho vah cheh lou hi la, hilang hall mun lang hi in jut kit uva, phat chai taona toh an khul taona, i kop pai pai diu hi a chi bonchan kei uva vah cheh lou uva lang hi in jut pai kit diu hi ti ta chun hetsahna ka hin nei hi in, tu in, in muna kona lhahdohna hi in, lhan langa hi in, kin thimpu ding panmun hung kilah le pan te. Kipa um e ti jeng uvin te, Pathen lungset ngai chang uvin. Mihem in i tu ding le, mihem in i chan ding a Pathen in ei tepeh ahi e. Mihem in i pel thei lou ahi e. Chuta kilhon in, tuni nikho in jong hiche lai insunga i ngailut tah u, i neinu Haineichong tahsa thina a tuna chunga i changeiya i kingailutnau vetsahna a toh le tham jat chom chom boina um jongle, tua jouse dalha a tuni a hiche lai muna i hung khom jal uvin, ahung ho jouse jal a hitabang program kin loupi tah kimai hitiuvin, Pathen program gon hi tongkha thei dinga i um jeh uvin, ahung ho jouse chunga kipa thu kin jong avel in ka phongkit in ahi. Thu sei ding tampi, pute langa kon hen lang, chuteng le insung mite langa kon hijongle, chule kah lah a, ahoulim ho a kon in jong, sei ding tampi, apoimo ho, ana sei tauvin, ija suh tauvin, sei ding tampi um jongle ken, gam tin lei tin hin ha sei ta kong kating. Program a um dungjuiyin, program lang uva ana lut pai jeng hitiuvin. Pathen program ahina lut lut in, hiche laiya program a ahinkho thusim chomcha hung kitatdoh jong hi, ahi dan tah, ahi ding dan tah chu ahile, reception a tou ho khut a koi dingin, amahon in hoppi diu ahi in. Pathen program ahina lut lut in, aphatna changin, hiche jong hi ahung thei tapon, ahile, amu thei lou jong tampi um ta ding u ahi in. Hijongle, amu ho jouse in ahinkho thusim achom lang tah a hung kitatdoh chu ina simsuh kei ding u ginchatna um in, tuni in Christian insung semna, ahilouva ahile Christian minu hina a, ama hi khochem dol le, ahilou le houbung sunga minu poimo tah, ahilouva ahile minu hina khatna, adinmun hi insung hihen lang houbung sung hijongle mi poimo tah ahi in. Hijeh chun, ton abol jongle, toh athima thim. Ahilouva ahile lunghan abol jongle lunghan athima thim. Lhaset abol jongle lhaset athima thim. Minu poimo tah ahi in. Hichena a hin tuni in insung eidalhah nau chunga seiding tampi aum tapon. Bible a imu dungjuiyin Christian insung khat semkhom dinga Pathen thutep dungjui le Pathen thupeh dungjuiyin akisune. Ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Pathen in athu phatthei eiboh peh uhen lang. I Pakaiyu Jesu Christa jong atahsan chate ho, ahilouva hile ama a hinna nei ho, athi tengle thokit nikho a athoudoh theina dingin, ithodoh thei kitna dinguvin, eiho masanga ga masan, thokitna masan galjona ana nei tan ahi. Tuin lhadohna kin gona ana lut u hitiuvin. I sopinu u Lhaineichong, tahsa thina jeh in ngai he jongleu hen hiche insung ha hi a-ui athanga um thei hita lou jeh in, Pathen thutep dungjuiyin lhan a vuilem dingin hiche insunga konin Pa toh Chapa toh chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tai. Ibonchauvin ama lhahna in banjeh lam ga tam hitiuve. Taona hi neng kate tauve hiti. Loupi chungnung ka Pau Pathen, nai ho jong neisuh boisah pouvin. Chutengle Pakai, Pakai, hiche in muna kona lhan kalhun kah uva jong nangin boina toh neichom khen kit uva, chutengle lhan a jong ka program ho apatna ajo chana in chan geiya nangin kamau eipuijun tin nakhut thenga hung kivopsah in, eihuhhing uva ka Pakaiyu Christa minin nakoma kahin thum u ahi. Amen. Kithin nai thei, chanu kithin nai bo. Gamla be sa be. Phun noi ki phun. Program u aban ana son jom hitiuvin. Chomcha in Bible chang ana simdoh hiti ve. Mithi thokit thudol a chomcha Bible chang theng ana simdoh hite. Vo lungthim bei, nangman mithi natu chu athi lou le akeh poi. Khonunga akung abah ahung um ding chu nangma tu ahipoi. Kolbu hihen, chang dang hijongle nangman achang bou natu ahi. Chutobang ma chu athiho thokit jong hiding ahi. Mun mang thei a kitu a ahin, mun mang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu a ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitu a ahin, thahat tah a kikaitho ahi. Tahsa bou kitu a ahin, lhagao bou kikaitho ahi. Tahsa bou aum a ahile lhagao bou jong aum a ahi. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Bible chang isim nauva chun, manmo tah a kitu lut ahin, loupi tah a kikaitho ding ahi. Ti hi Bible chang isim doh uvin. Chuteng le anoi lang chu isim suh nauva chun, tuni hin Pathen thudih le Pathen thusah dungjui a, tuni nikho a hi, hiche lai a i sopinu hi, lei a kila, lei a kile kit ding, Bible in asei dungjui a, Bible a imu dungjui uva, tuni a hi, eiho het le eiho bol thei pen, i bol u ahitan, i toh u ahitan, ahivanga chu, lhagao hinkho a dinga hi tuni nikho a hi, hiche Bible chang isim doh nauva chu muchi itu ding u ahi. Ahi. Nikhat ni teng le hiche muchi itu hi, Pathen masanga loupi tah a kaitho a hung um kit ding ahi. Ti chu Bible chang isim nauva kona chu isim doh u ahi. Hijeh chun, lou lai a muchi itu ho jouse jong khu athisa itu ahin, ahivangin, loupi tah a kaitho a um a ga tamtah asoh ahi. Tuni in jong athisa itu ahin, Pathen thutan nikho teng le loupi tah a kaitho a um a ga tamtah ahin soh ding hi, eiho jouse i kinep nau, ahilou va ahile, i galdot jing u ahi ti hi, chomcha i ga seidoh u ahin tin, hichan chu Bible chang isim nauva kona i ga seidoh nom u hihen lang. Go hung ju de du ju in, phat ana la chom jing hitiuvin. Sopinu Lhaineichong hi, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi ni le thokit ding ahi, ti hi, Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng minin kavui tai, tia, tunin nikho a hi, keima Kinthempu in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuin golhang hon hin vui uvin tin, vui chai, vui sung uva la nasa hitiuvin. Ati, vui chai tin, na phat chai na, na khat ai si hi, na sei lo hin tin. Khat bu mong man cha ho la. Yes.